Nannih Gentail mi hna, ramdang mi le khual nan si ti lo, Pathian mi hna he cun laikhat nan si cang i, Pathian innchungkhar chungmi nan si cang. Khrih changlira a changkhua sawhkhar ni caw e, Khrih changlira, hili hi, hilira cerku pi ni cermang. A ming tenge hi, ni cermang caw, a ming panang ra cerku dira, na mazo, hili hi, Khrisa pu lira, Keimah, hili member pakhat a tani hi, LBC member a tling vara, i za cu hlawtli, capo to hara, hili hi, a li cang lira, i okli ni caw bo to hara, chini pani zo to, meka zo, a changkhua, sok bo to hara, hi, Pani caw se, lira, ni chin na li caw se, palang tlon na li caw se, i mah hlu khu, i mah hlu dut ne ta va kha, eri khin, ta ra, a bia po te eri khin ze, Jesu Khrih lira, member rana, nam zen caw e, ta va kha, eri chen khin caw, kha zi lo thlain caw a. Zongzara hri pri ve ma bi ve pa kha zing a hmasa ti ra na mi pathaw sura ku se. Atani namara a bi ve pa kha zing a li chang li ra chapa na za sa ta ra chava a hmasa ti ra chu sa pa na sa za Adam chor, Adam chor Evi chanang na sa pa tu hara atani hi hi li ra Pu Biak Thang chor, a biva hi na pu, a chova na pu, na mara a bi na biva hi. Cerku zo, kong ho pu, viro chang lira, a ho na va, tar a bi pa kha zing. Na mara pla, tlo sara, na malo thlai ka chon na va, i gu ri zo na mara, na male na thi na kora. Hi sa chana chova zo viro tara. Abi va ava thu bani tara tlotling sara hi, hi holo zo ava patli. Pa kha zia tani hi, hi lir na ma mi ka lien he. LBC Khrisa vo chan lira. Hi lira. Abi va member pakha. A cawtli te va hi a bi va nam hmia kang lira a bi va a lo ni bia za, i za chang. Pa kha zai hi na si chana a caw va hi na mara hmaw la. Na masang pa le si na van da ro caw lam ra hmaw la. Pa kha zai a va va caw caw se hi li Khrisa bo caw Lutu mi caw Australia ro caw ra. Pa kha zai na ma a bo caw va nang pha va da hmu lia ka da va na ra. Pa kha zin na man na rei ko lira, na ma sang pa le sin za pi va na, na man na rei lira, a bo chaw va sa chana, a bi va chaw na ra thla e chaw. Hebru lira, a tu a da tara pa, a va zo, a mang sing the va na ra, tier ne ro zo, a mang sing the va na ra. Khrisa bu li zo, a bi va, a plang pa zo ze zo, me ka a pi ra, na ma re a shi va, a chaw na ra, a bi va thla i ka chaw. Hi lira a bi va tu a da na lira a hu a bu zo hlu pu a wa ka lie. Pa kha zin hi lira Australia lira a sa tara na mara tlo na zo pi chin chin la. Ri bu ti tu ta zo na mara lu na va pi le pa kha ni tlo ra. A pu sa tla va tlo na va tlo tling sa na mara bi va lo a cho ku. Hi a ba va cho ne ra bi plang tlo sa a lu sa ra. Khu sa na va na ra a bi va ze ko tin ti lira. A bi va sa dawh thiam na va na, na mali ra a bi va le sa kan hi kun na ru zo ra bi na si chana hi Jesu Khrih mi ra thwe sa bo noi pi. Pa kha zi na mara a bi va hi ma chang khu zo na mara pa na mara pung kha chaw na va chang khu pha. A bi va Khrisa li ra a chang khu na pa da pa to hi ra. Hi li ra a mung po tlo a chaw va chang khu na ra. Hi sa chana cerku chaw se a va va zo a chaw se hi li ra. Namara a bi va Imi phung i rawh chaw na ra, na masang pali sin da rawh chaw ra bi va, pangpi ra re shi va na ra, a bi va a bo chaw va pa chaw se i, ama hu ma bu va, ni ra ba ra chaw se, re ko khie ko chaw se, a bo se ne a ze zo mi ka, a sa do thi a hlo po a bi va a wa namara thlu si bo no pi, a bi pa kha zing, sa cha na sa cha pa thlu si bo no namara pi la, pa namara lo i ka ri the li va, a bi thlu si bo no zo namara a tha ra za pi i. Na si cha pa ra, a bi pa kha zing, ama chang ko chaw ra kam re tu, khu vi, vo vi, namara thlu si bo no a ni tu na chaw na ko ra. A lu chi va li namara thlu si bo no lo, po na pi to bo to ha pi lo zo. Namara a bi thlu si bo no he ra. Pang sa tha va, li ra thlu si bo no ne lo a choi ra. A lo a chaw pa ri ko i ta nam lo. Tha i ka chaw, chi bi mi ka Jisu Khrih mi bo chaw nan he ra lo nan tha i ka chaw i pa i ka zing. Amen.